بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Banndiraaɓe juulɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Emin jooɗii ɗo e yeeso Ceerno men, Ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba, ɗo e galle men, maana galle men Samusa, e leegal Killinka. Emin mbaɗa hono ko leppi ɗi min mbaɗatno, maana tawi ko haalde heen diine l'islam, maana e saggitde yimɓe e Tijaaniya e denndaangal nguurdameeje aduna, kono naftoro heen e aduna e laakhara fof. Tawi ina hawri ñalawma o alhamis 20 lewru taaske e 11, maana haa jooni lewru tuubakooɓe. Emin jooɗii ɗo noon, emin ngondi e musidɗo biyeteeɗo Lengo Caam e Tamim e musidɗo goɗɗo. E Baaba Abdul Latif on, emin ngondi e mum. Dia, Baaba Abdou Latif Dia, emin ngondi e mum. Emin ñaagoo Allah, kanko ceernaajo o, nde Allah juutnanta en balɗe makko, maana wondude e cellal, wondude e yaajeende. Fodde no nafirta juulɓe ɓe ni, yo Allah, maana, haa jooni waɗan mo heen moƴƴere, taw ko aduna e laakhara, bi jaahi Rasuulullaahi. Allah rokka mo kadi, maana, rontinde denndaangal kone ummi e ɓesngu makko, haa taw ko jokkondire haa ila, maana, abadal abadi. Bi jaahi Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Musidɗo Mouhamadou Moukhtar Ba woni biyoowo naamu. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naam. Mi salmitimama an tan, ko calminɗa ko, mi salmitinimama denndaangal juulɓe, mi wiya, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. Allah mo ñaagiɗa o, min mbi amin ko ñaaganiɗa juulɓe ko fof. Amin. Yo Allah, ko enen fof naftorade ko haalte ko. Amin. Yo Allah waɗan en jam. Denndaangal juulɓe kala ɗo woni fof jam. Naam, amin. Yo Allah addan en jam e leyɗeele he. Amin. Addan en jam e leƴƴi he. Amin. E leyɗeele meɗen he. Amin. Yo Allah waɗan en jam e ɗiɗo jibruuji. Amin. Adan kam so tawi wiyeteno hankadi ko yimɓe jananɓe keftal leyɗeele meɗen. Naam. Wonti ko enen koye meɗen keftondirta leyɗeele meɗen. Naam. Eywa. So ɗaɗi ma ngonti ɓuuri ma de, cellal ma yawata. Naam. Eɗen ñaagoo Allah noon. Naam. Yo Allah wat heen sutura. Naam. Yo Allah wat heen moƴƴere. Amin. Naam. Yo Allah ittan en ndu ɗo hendu bonndu. Amin. Eɗen kay ko ngonɗen ko tan yoni. Naam. Ko ngonɗen ko tan yoni. Naam. Eɗen piya banngeeji fof. Naam. Mi haali goo, mi haali ɗiɗi, mi haali tati. Naam. Kala ɗo nanɗa woyi ko Haalpulaar. Naam. Mali woyi ko Haalpulaar. Naam. Senegal woyi ko Haalpulaar. Naam. Mauritanie woyi ko Haalpulaar. Naam. Gambie woyi ko Haalpulaar. Naam. Haa yetti to Amérique to mbiyetee ko mi ƴettotoo to, haa toon. Naam. Kala to nanɗa toon woyi ko Haalpulaar. Naam. Yo tan inndam haa Amérique ko mi ƴettotoo ko. Naam. Ko Allah waawi hokkude, ko min Allah waawi hokkude. Naam. Naam. Ɗum ɗo. Naam. Ko Allah waawi rokkude. Naam. Ko Allah waawi rokkude. Naam. Yo Allah reenan sukaaɓe meɗen ɗanniiɓe e kala ɗo ɓe ngoni. Amin. Yo Allah reenan sukaaɓe ɗanniiɓe e kala ɗo ɓe ngoni. Amin. Yo Allah reenan añɓe maɓɓe. Amin. Yo Allah reenɓe kadi e galle, e geɗe maɓɓe e golle maɓɓe fof, yo Allah reenɓe toon. Amin ya rabbal alamin. Yo Allah hokkuɓe no muñiri. Naam, amin, e ɗeɗo caɗeele. Amin. Yo Allah ittanɓe ɗum ko yaawi. Amin. Yo Allah ittanɓe ɗum ko yaawi. Amin. Yo Allah suranɓe gacce. Amin. Wota Allah soono jikkeeji maɓɓe. Amin. Kamɓe ɗanniyankooɓe fof no potiri. Amin. Hay sinno ko pompe ji ɗi njaaɗa. Yo Allah jarnu tampere maaɗa. Amin ya rabbal alamin. Yo Allah suranɓe gacce kala ɗo joom ɗanngal woni. Amin. Kala ɗo ɗanniiɗo woni, yo Allah suran ɗum gacce. Amin ya rabbal alamin. Wota Allah soono jikki muɗum. Amin. Yo Allah jarnu tampere muɗum. Amin. Kala ɗo woni. Amin. Bi jaahi Nabi Musa wa alihi wa sahbihi. Amin ya rabbal alamin. Eɗen ngara e jewte meɗen tigi no mbiɗon ni. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Ko caggal nde neɗɗo, naam, gasnatno huunde, yo yettu Allah. Naam. Kono alhamdulillahi rabbil alamin ko awwalan wa akhiran fof. Naam, naam. Alhamdulillahi rabbil alamin ko gila e fuɗɗoode. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin kadi ko wartoode. Naam. Bismillahi o noon ko teeŋtinde golle ɗe. Naam. Kono ko adii nde mbiyata basmala o tan. Naam. Golle ɗe njiɗnoɗaa ɗe, ko njiɗnoɗaa ko e kuccita e muɗum ko, so ñaamde, so yarde, walla so fuɗɗaade liggey kam, naam, ko a fawi heen yitere ma haa njiiɗa, naam, aɗa foti yettude ɗoon Allah, mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Nde mbiya e longere teeɓ, naam, haa tiiɗa. Naam. Hay so a mbiya bismillahi, naam, yara. Naam. Walla ñaama. Naam. Suutandu makka. Naam. Adana maɗa hela. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Njetta. Naam. Kela, mbiya bismillahi. Naam. Ko ɓay heen gorol maɗa. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin, awwalan wa akhiran. Naam. Ɗum wona e defte ene mbaɗa ɗum. Naam. Ko ɗum ɗo woni ɗum, sa annda. Naam. Ko Nelaɗo sallam kam mbi ko golle fof ɗe puɗɗoraaka bismillahi. Naam. Ɗen golle wonana fooƴ. Naam. Ene yiɗa juulɗo kala ko omo waɗa. Naam. Bismillahi. Naam. Hay sinno o wonno jooni ko yarde. Naam. Omo ñaama. Naam. O wi bismillahi. Naam. Omo ñaama. Naam. O heɓi pondiyam. Naam. O wi bismillahi. O yara waabere makko. Naam. O joƴƴina. Naam. Kadi o bismillahi, so mo ñaama. Naam. Ko gooto. Naam. Mbatten hakkille. Naam. Mbatten hakkille no feewi. Naam. Mbatten hakkille no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Naam. Yahata yiyata noon, artata haalata. Naam. Won ko koccuɗen e audioji he. Naam. E tiptopuuji he. Naam. Ko haalte. Naam. Sere noon ene yamiri so tawi a hocci huunde. Naam. A annda jeyɗo a laakni. Naam. Sarɗi so a laakni yiytaani joomum. Naam. Ya wattoy to tawnoɗa. Naam. Naam. So a laakni, naam, a yiytaani joomum. Naam. Ya wattoy to tawnoɗa to. Naam, to koccunoɗa to. Naam. Aha. Naam. To koccunoɗa to, wona ka mi hoccere. Naam. Min joom sariyaji en mbi so a hocci huunde. Naam. A laakni, naam, a yiyaani joomum. Naam. Wattoy to tawtunoɗa to. Naam. Wona wiide ɓooye ma aɗa sakkano joomum, a fen. Naam. A jeya. Naam. Naam. Hay so neɗɗo yejjiti weccere muɗum e place walla huunde, naam, wiide aɗa sakkano ɗum, sakko, naam, jawdi ma an. Naam. Ko jawdi ñanandi. Naam. So tawi ka koccuɗo e laawol walla koye bitik walla koye galle janano walla koye mbedda. Naam. A hattanaani kam yeynude, a hattanaani ñaamde no jaljalluɓe mbatta ni. Naam. Mbiɗa kadi wona juulɗo, aɗa wona seytaane. Naam. Wonano jikku ma. Min ɗo, naam, ko koccumi ɗo. Naam. Aɗa hoccano ko heewi. Naam. A meeɗa laaknude. Naam. Hannde a hocci ɗum tan mbiya aɗa fuɗɗoto cagataagal. Naam. E nunɗal, a fen. Naam. Wattoy toon. Naam. Alaa ko namdoɗaa seeremɓe. Naam. Mi hoccino ɗum ɗo. Naam. Waɗi ni, alaa, wattoy toon. Naam. Kalɗen ɗum ɗo noon ko jawdi leliindi, wona jawdi njahoori. Naam. Jawdi njahoori so tawi a anniima. Naam. Ka koccunoɗo. Naam. Watte laawol. Naam. Tawɗa ɗo. Naam. No foti. Naam. Mbasa wiide aɗa sakkano, ko cakkanɗa jo jeya. Naam. Sa sakkanima joomum ne, so joomum ari. Naam. Namdima hawri koye kaake muɗum cakkiɗa, ko kaalis ma cakkiɗa. Naam. Enen ɗum ɗo ne koccunoɗen koye tubtubaji he. Naam. E jewte he. Naam. Mbaɗa waggina noon kadi ko e rentinde e wasiyaade. Naam. Onon haalooɓe e daaka jamma e ñalawma ɓe. Naam. Njeede. Naam. Nguste njeede. Naam. Nguste njeede. Naam. Daaka waɗi gila on peeñaani. Naam. On ngoppat kadi ene waɗa. Naam. Allah anndi kawroowo heen. Naam. Daaka firtaaki jooni. Naam. Njeede. Naam. Kala ko neɗɗo yiɗa yo famɗin heen ɗemngal mum. Naam. Kala ko neɗɗo annda yo famɗin heen ɗemngal mum. Naam. Kala ko neɗɗo jeya yo famɗin heen yidde muɗum. Naam. Njeedon. Naam. Onon haalooɓe daaka, jamma yan oɗon ñiŋa, oɗon pena. Naam. Oɗon ngadda hadiseeji, oɗon ngadda denndaangal hadiseeji, ɗon ngadda, ɗon ngaɗa dili, on nganndana. Naam. Njeede. Naam. Kuɗoowo yo. Naam. Ƴettoowo yo. Naam. Waɗ ɗum ni ba, njeede ɗum e ɗemɗe mooɗon. Naam. Min kunmi convocation ngaji ko ɗiɗi. Naam. Convocation fete convocation. Naam. Ko ɗiɗo. Naam. Kun mbaɗanmi convocation. Naam. Kadi fof mi hulaani. Naam. Kunmi goo waɗanmi convocation ko Jara'ilu. Naam. On kam mbiɗa notaade convocation. Naam. Jara'ilu gooto. Naam. Ala mbiɗa. Naam. Iblisa mi yiɗa convocation muɗum. Naam. Sabu so mi yehi koko boni ko goofi ñaɗo dañanmi toon. Naam. Kono amma bani Adama. Naam. Ko mbaɗa waɗa mo ham waɗa mi convocation. Naam. Yore en hoore makko tan. Naam. Naam. Mi wiyan mi hulande godde. Naam. Neɗɗo fof mi huldireede. Naam. Kono convocation taw ko juge. Naam. Kono couleur. Naam. Kono mbaɗa ɗum ko nafata. Naam. So juulɗo ne jogii convocation yo moftu becce muɗum. Naam. Sene waawi moftude convocation yo suuru hoore muɗum. Naam. Sene waawi noddude e waasde noddude fof ko reen ɗemngal ma, ngannda ko kaalata. Naam. Njibina jam. Naam. Ne ha. Naam. Sa wiyan hay gooto, hay gooto wiyataama. So hay gooto wiyaani jinnaaɗo goɗɗo, hay gooto wiyataama. Min ko ɗi convocation ɗe ɗiɗi. Won ɗi mi notoyta ko mi yiɗa. Jarayno forcé. Alaa ko mbaawmi heen. So mbaɗɗaani, so mbaɗa ba. So tawi mbaɗa futtini gite. Kañum kam nde felliti noddemi convocation ko mi notoyta. Iblisa ko sehil am. Kabar Adam tigi rigi da kay. Mi yiɗa noon o noddam e convocation o sabu ko bakkatuji ngartiranmi. Ɗiɗi convocation kono ko heddi ko. Ala. Yalla wonde ko banndiraaɓe ndendondiren tan, njeyten. Min njaha policolore yo. Policolore hoɗum mbaymi kono meere ni. Nde mi riido ko ɓuri mi sanam. Min kawna min ko haalante haala laamu. Wona ɗo, wona to, wona fof. Laamu. Ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. To kayen kulan toon. Nani? Ko koccanmi e tip-topaaji he ko aan kaalo haala Daaka. Ɓooyaani. A wona Fuutanke mbaɗanmi. Hay sino ka Fuutan kam wona e Fuuta tigi rigi heen jeeɗa. Aɗa haala, dalilnoro ka annda. Mbiɗa la tashuddu rihala. Mbiya ko Nelaɗo sallam wi ni. Illa ila salasati masajid. Masjidul Aqsa, Masjidul Haram, wa Madinatul Munawwara. Mbiɗa so wona ɗiɗo tati Nelaɗo sallam haɗi yimɓe ƴettude bagasuuji muɗumen njaha toon. E majjere ma aan mbiɗo ni o. Mo wiyan ni o wiyan ɗum. Mo canki lirmi ɗum. E faasiqaagu ma aan mbiɗo ni o. E keefaraagu ma aan mbiɗo ni o. Pawsuɗa heen mbiɗa hay huunde Daaka ko bida. Naam. Mbiɗa hay mawluudo ko bida. Daaka sakkiti ɗum. Mbaɗa an coddu ngal yumma sakkitaaki Daaka. Walla sakkitaaki mawluudo. Ɗum koye ɓuri wonde bida. Njeede. Njeede. Daaka seeɗa moƴƴi. Minen emin mbaɗa. So bone ne heen minen mbaɗi. So jam ne heen ko minen mbaɗi. Ngaccen njeede. Onon mbiyooɓe Daaka alaa fof ɗum ndenda toon. Ko ɓuri ko min ndenda e Daaka ko. So aɗa musiba ngala. Njeede. Aɗa haalana min la tashuddu rihala illa ila salasati. An ɓuri min anndude ɗum. An kam gonɗa ko wonde fasiki. E wonde nafiki e keefeero wonde. Ko oɗo dalilu ngardantaa min wonde Daaka moƴƴaani. An kay a faamaani. Mbele Joomiraaɗo tabaaraka wa taala denndaangal ko farli e yimɓe ko fof yo mbaɗ. Ko dagi, e ko harmi. Walla ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam waɗi, yamiri juulɓe. Kala ko ɓe njamiri, eɓe mbaɗi heen istisna so tawi joomum waawa walla alaa. La tashuddu rihala illa ila salasati masajid. Ɗiɗo jamaaji tati. Ko ɗiɗo kaɓɓata hirki maaɗa yaha toon. So tawi a ronkaani. An mbi gaska o minen kalata hadis. Sa ronkaani. Sa ronkaani. Aɗa jogii. Aɗa waawi. Yaa toon. Walla. Sa ronkaani o janngetaake? Ko forcé? Wona forcé. Mbele oɗo hadis an mbiɗuni an fasiki kuɗaɗo an mbiɗuni o. Mbele oɗo hadis mo mbiɗa e hadis mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam wi, ju'ilatil ardu masajid kulliha. Ju'ilatil ardu masajid kulliha. Mi waɗanaama leydi ndi fof no ndi fotiri ko ndi jama. Jooni dental Daaka alaa heen. Daaka wonaa leydi. Walla koye maayo juulete. Mbeɗon nganndi. Ɗum woni jaŋde mon. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko e wi noon haa timmi, haa tiiɗi. Kono ko wonando liman lam yastati. Walla woma yo jada. Fa marhaba. Kono wona kay, wona so mulla gandan. Tawa wona e ɗiɗo paɗo Allah wona ɗon. So tawi konngol Annabi sallam ngol wi waɗanaama leydi ndi fof ko jama. Iyo jooni holen to neɗɗo yata harma. Sona taw ko ɗon harmuɓe. Harmunoɓe ko harmaani ɓe. Mi namdi wonanaam. Ewa, noon alaa heen. Kam ɓuri Annabi sallam anndi ɗum. Alaa ɗum ɓuraani. Aan a dañaani mate kala ko Allah waɗi. A wiyaama fa in lam tajidu ma an fatayammamu sa'idan. Ko Allah wi e ɗum Qur'an ni. Fa in lam tajidu, nana e Qur'an Karim. Fa man lam yajid, nana e Qur'an Karim. Wa man lam yastati, nana e Qur'an. Ɗeɗo geɗe fof, Allah nde waɗi farli mo ha gese ɗe. Wi ko so tawi a waawa. Waɗa heen. Walla so tawi a hattanaani. Yawo fof Yawo. La tashuddu rihala illa ila salasa masajid. Woto kaɓɓane dimle mooɗon so wonaa e ɗiɗo jamaaji tati. So tawii dañaama, aɗa waawi. Wara men so jogii avion ngel ko hélicoptère. Njulee toon. Aljuma fof fayde men men o. Nigérianaɓe danɗa, lewru fof walla aljuma fof njulee ko toon. Ma waawa noon waɗa? Jooɗo tan. Ɗoon en moƴƴir fof a siyan. Ɗum woni ganndal mon, ɗum woni hadis mon. So tawii ko to hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Man ra'a minkum munkaran, falyughayyirhu biyadihi." Kala e mooɗon jiiɗo bone ene waɗe, bone, bonande ene waɗe, yo waylir junngo muɗum force. Fa in lam yastati, fa bilisani. Sa waawa waylir junngo maɗa, waylir ɗemngal ma. Sa waawa waylir ɗum, fa bi qalbihi, mbaɗa ɗum. E dow hoɗum? So tawi Masjidil Haram yahata, neɗɗo yahan toon, waɗɗiima oto mum walla waɗɗiima mbabba muɗum walla yehi jama walla yehi mawɗo walla goɗɗum, goɗɗum wona juulɗo. Konngol Annabi sallam ngol mbiimaami ngol. Nelaɗo sallam wi kañum waɗanaama leydi ndi fof ko jama muɗum, kala ɗo juuli heen en daw. E hadis mo njiɗa on mbi ngaska o. Amma haalam ko mbiɗa haalde. E hadis mo ñendirta daka walla goɗɗum la tashuddu rihala, la tashuddu rihala. Yumma wiyaka toon. Bamma wiyaka toon. Kaane wiyaka toon. So jiɗa yummira mo e babira mo no ƴette, ƴette acce yimɓe jananɓe. Gacce golle janane. Gacce ko wardani on. Ni foti. Goɗɗum ala hen. A noon kaalɗo ɗum nani tefto maɗa yahaɗa haala haali. Mbiɗa mawludaji batteɗi ɗi fof ko bida. E ɓarle batteɗe ko bida. Mi namdorta ko ma Allah an kam ka fasiki. Sabu ka kefero. Sa nani munafiqina walla fasiqina en tan, ko onon yeddoɓe golle Allah ɓe. Yeddoɓe julɓe ɓe. Mbele so tawi a yedditi ɓarle ɗe? A yeddi ɓe mawludaji ɗi. Mbele an kam a siftorta ko poɗɗa siftorde e moƴƴere? Ha ngara e moƴƴere. Ha imsinɗa e joorem an. Ƴeewa ko kalta ko. Ƴeewa ko kalta ko ne moƴƴi. Wona mbiɗon ko kala ko Annabi sallam, wona huunde fof mbiɗon ko bida. Mi waddi on e Allah. Jar an kam ala hen. Onon fof julɓe heɗiɓe dadam nde. Hol ekkolaaji mbatton ɗi, mahdaraji ɗi mbatton ɗi. Madina to no waɗa, ene wanno mahdaraji. Alaa, alaa. Makkatul Mukarrama, nde Rasul ene wanno mahdaraji. Alaa, alaa. Mande mahdaraji ngari? Ngari ko caggal. Ha jooni nana ngara. Kala kefrel ngel jiiɗa ene añi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ene añi l'islam, ene añi waliyaɓe. Ko onon waɗɓe mahdaraji ɓe koye moɗon. Mbele pharmacie kam ene wonno e zamanu Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waɗaani. Hol meeɗo ummaade Madina to Munawwara en hajjo ya namda passeport? Hay goto. Alaa. Walla wiya yo pingu. Alaa. Walla ɗum haaltaaki? On nganndaa ɗum? Ɗum foti. Onon ko daaka tan, e mawluude tan, e ɓaare tan, kala ko tijjaani en tan wiya en waɗa. Allah en hokki ɗum martaba en e sutura. Ko ɗum woni ko ngañɗon, ko ɗum mbaɗata on, haa nde maayo ɗon fof. Mbaɗa rentin ma noon aan biyoowo min wonde daaka, daaka o aan kaalɗo cakriɗo o. Paama noon hay so hakkunde koyɗe yummaaɗe potino dingiral daaka ngal ni yaajde, ko toon min payata. So a yiɗa min jahatoon. Aan biɗo ni on, ko aan mbimi. Goɗɗum mbiyani. Holko njahata, daaka waɗaama ɓenni yimɓe fof dañi, holko njahata aɗa waɗa hen? Daaka dagaaki daganaaki yumma. Daaka so dagiima daganaaki bamma. Ɓarle so dagiima daganaaki yumman yumma. Mawludaji so dagiima daganaaki yumman yumma. Aan karmuɗo wi karmuɗo, holko wondi ma e amin minen? Ala wona namdi holko wondi ma e amin? Ala ko wondude e amin. Rew sunna ma. Rew sunna ma, rew laawol ma. Ngoppa sunna jana. Ayi, ngoppa sunna jana? Bon. Ko cekkin ma e golle amen minen, aan, ngar ko mbatta ko tan? Ala ñaagiɗo on paas, ala ñamli on paas, ala biɗo o arsaɗi. Min la tashuddu rihala illa ila masajid. Fa man lam yastati. Hol mo dañani noon? Yata. Ɗum woni jangde mon. Hadis ngel ɗo tan jahata on ndibba. Ya toon dagi. La tashuddu rihala. Fa man lam yastati. Fa man lam yajid. Walla ala konngol Allah. Fof nana. Ala hono ko Allah. Fof nana. Onon banndiraaɓe am haalpulaar en, surtout ɓe haalpulaar en. Kala jahoowo Daaka fo mataban, onon ɓe njahaani ɓe ngoppe. Kadi mi ñaagaaki. Mi fuuntaani. Mi Ɗum nani yeeɗa. Kanko e hono makko en fof eɓe njeeɗa. Ngaccee ko mbatton ko. Luural yaha ɗo ko hakkunde wirdude e waasde wirdude. Kono amma daaka walla ko nanndi ko jinnaaɓe men njahata toon de. Mo yiɗa jinnaaɗo mo ƴetto fof. Walla mo yiɗa ƴetteede fof woto ɓiɓ ƴettu min de. Kala mo yiɗa ƴetteede woto ɓiɓ ƴettu min. Ɗum foti. Ngol gooto kaalmi. Kadi ko ngol konngol gooto ɗo kaalmi. O sola. Ɓe ɓe kaala. Ɓe mbii so tawii huunde hoccaama, a hoccii huunde, so a yitaani. Wattu ko tawnaa ɗo. Tawmi ko e parte boluuji e warsa buuje. Wonde eɓe kaala, eɓe ɗeɓa waade no yeddindirooɓe ni. Waaju o. Nde o waaji, nde o eeri ko juulɓe. O wii won heen ene mbiya, Firawna naatata aljanna. Oɗo kawrumi heen. Eɓe mbiya Firawna naatata aljanna. Tare ɓe ɗo waajiɓe. Wiyoɓe Firawna naatata aljanna ɓe. Ɓeyde ko juulɓe. Ko ɓe tigi Allah haalni goonga. Ko ɓe tigi nganndi goonga. O reftini heen ɗum. Ɓe mbiya Allah wiino Firawna fa akhadnahu akhzan wabilan. To Suuratul Muzammil. Mbe Firawna wiino, "Ana rabbukumul a'la." To Suuratul Naazi'aat. Mbe Firawna wiino, "La ilaha illa alladhi amanat banu Israil." Hono Allah jaggirta, hono Allah naatnirta ɗum aljanna. Caggal nde wi, "La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil." O ɓaadi o wiini. O fawi e Nelaaɗo sallam semtere nde ngannduɗaa nde ɗo aduna o fof, e maayɓe aduna o fof njaadaani e ɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko kañum wi, "Man qala la ilaha illa Allahu mukhlisan lahu dina, dakhala al-jannah." Akhiru kalamai. Kala cakkitiiɗo e hunuko muɗum konngol la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu walla Muhammadur Rasulullahi. Si mayata koye diine Islam, ko aljanna naatata. Yo ƴeew noon kanko biiɗo Firawna o, ene wii, "La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila." E mbele ko la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mbele ene ko gootum? Wala gootum. Mbele la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil e la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, mbele ko gootum? Wala gootum. Mbele la ilaha illa anta subhanaka E la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila? Mbele ko gootum? Wala gootum. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Mbele fof ko gootum? Fof wona gootum. Rasul sallam ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Mbiɗa finnirama ngol ɗo konngol wonde Bukhari, hadis mo wiyata to wonnan, Firawna wi la ilaha illa alladhi banu Israila, wona on yamira. Mo Firawna wi o wona on yamira yo wiye. Kadi Muhammadur Rasulullahi haaldi ko e leñol muɗum. Aan ka Allah ko haala Firawna ko e zamanu muɗum. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Firawna ndendaani leñol. Ndendaani kadi zamanu. Ko ɗum teskaade taw. So neɗɗo ne haala huunde yo fof e dow ko haala ko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonande sa anndi kay ko yahata ko. Sa anndi. Nelaaɗo haali ko e leñol muɗum, ummatu muɗum. Aan kaalɗa koye Firawna. E ko haali e leñol muɗum e ummatu muɗum. Holno njeddirta ɗum ɗo e ko Annabi sallallahu alaihi wasallam haali ko, mbiya Firawna naata aljanna. Ɗum pesondirani. Sa annda heɗo. Allah kay ko kañum haali tigi rigi, Firawna ko jeyngol fayi. Ga wiide ni. Inna arsalna ilaykum rasulan kama arsalna ila Firawna rasul. Fa asa Firawna rasul. Allah wi, mi neli e moɗon yimɓe, no neldunoomi e Firawna yimɓe ni. Kono Firawna wi ko lappet ala heen. Nde o wi lappet no fa akhadnahu akhzan wabilan. Min jaggi on ko jaggol ngol ɓoccittaako. Allah anndi to faade mo. So jeyngol, so neere, so daabe o dey, mi annda. Kono wona aljanna kam. Go. Nde o neli Musa, nde o neli Musa alayhi salatu, Musa alayhi salam, omo haalani Annabi sallam. Hal mbele hadiisu Musa. Ataka caggal nde are maɗa hadiisu Musa. Nada o rabbu nde joomi makko neli mo faatu Firawna. O anndini Musa Firawna ko bewɗo. Ko ɗo nganndirta kay so Firawna so malaɗo wala so malkisaɗo, ɗo kay sa janngi ɗo ha famat ɗo. Walla? Idhab ila Fir'awna innahu tagha. O wi Fir'awna ko bewɗo. Annabi bewɗo ala. Sahaaba bewɗo ala. Juulɗo bewɗo ala. Ala. So a yettii mo, mbiyaa mo, "Fa qul hal laka ila an tazakka," ƴeew ko laɓɓin hoore ma taw aan e macungaagu hakkunde ma e jooma. Ar mballondiren. Mi hollu ma peewal. Kula Allah. Muusa holli mo kaawisaaji ɗi Allah wiino yo holli mo. Nden holli mo ɗum, o furƴini. Fa kadhaba wa asa. O fenti o muɗal. Min ɓe pellita jonti janir hen. Summa adbara yasa. O fokkitoy bone makko. Muusa so tawi ko min kolta bonneeɗo agal. Waɗi ɗi, wattini mo, waɗini mo, wattini. Fa hashara fa nada. O renndini konu makko gane, nodda bani Israil en. O wi, "Ana rabbukumul a'la." Ko min woni joom mon, oɗo Muusa ko penoowo. Ko haali fof ko fenaani. Ko minen neenoo mo nanngam nanngam. Nden o wi ni, ko Allah de wi. Kanko Fir'awna nde o wi, "Ana rabbukumul a'la." Ko Allah de wiyaani Muusa jaggi mo de. To ko wina ko akhaznahu. Ɗo ko kanko Allah tigi fof. Fa akhadhahu Allahu. Alaa mo anndira Allah innde Allahu nde. On ko wiyetee noon. Jaggiri mo leeftirde mana kaalal aakhirata wal uula. Leepte aduna e leepte laakara. Won wiye naata aljanna wonande ganduɗo. Nela sallam ko haali ko leñol muɗum. Eɗen ngara toon taw. Ma nganndon seeɗude kay. La ilaha illallahu biyeteeɗo laaɓɗo ceeɗo o e la ilaha illa subhanaka laaɓɗo ceeɗo o e la ilaha e mo Fir'awna wi o. To tawi ko kañum woni almaami mon e kurooji mon. Qur'aana kay ene jannge, ene yiye, yo faame. Qur'aana ene jannge, ene yiye, kono ko yo faame. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri lladhina utul ilma. Wona fi budunil awraqi. Kay so Allah deftere dal jippinde, koye becce wonata. Wona deftel ni. Kaamilu oɗon mbayna kay kaamilaji mon. Alaa e moɗon fof bawɗo sodde kaamil 10000. Oɗon mbaawi sodde paɗe goo 10000. Kono kaamil Qur'aana, so joom 10000 tan mbiyata ko yo faalal. Kono Qur'aana teddirta e boɗɗo. Fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah wi min Allah jaggir mo, mi leeftir mo, mi mbaɗa leeftira mo leefte aduna e laakhara fof. So julɓe njeddi mbi so wara naata aljanna ka en woni, won ko firta ɗum? Julɓe nde koye konngol Allah. Kaali ko haala Allah. Ɗum ko suuratu Naazi'aati. Amma so tawi ko suuratu Yunus, caggal nde waddi e Firawna haw gayni, kanko Muusa alayhi salaatu wa alayhi salaam, kanko Muusa nde waddi e Firawna haa gasi, Allah neemnani Firawna kene bewra. A yiyan sa tuufi on wilde ma, wona a sara he ngabbon ha pooli ngara. So tawi ka bandotooɗo, ngadda warnde ma canga he liingel. Walla sa dabotooɗo mbaɗa kaalel ma manngal e kursal maɗa, mbaɗa waare. Walla wona noon? Paame no feewi. Mbatten hakkille. Wona ko weli en ko kaaleten. Wona ɗo mbeleɗen ɗo kaaleten. Wala ko welnata en ko ɗum kaaleten. Kaaleten ko ko Allah waɗi ko, ko welata Allah, wela juulɓe ko. Allah hokki mo ɗum. Muusa ene ɗum jamma e ñalawma, omo ɓeydo bewde e muɗum. Muusa wulliti Allah. Min wona kaamilu jogiimi de. Alaa mi wayri jinnde kaamilu. Muusa wi Joomiraaɗo, ɗum hakkunde Joomiraaɗo e Muusa, ɓe kaalda haala Firawna. Muusa ene wullitoo mo, wi mo, "Rabbana, aan Joomi amen. Innaka aan aatayta Firawna, a addani oɗo gorko, Firawna ko gorko." Aatayta wiya Firawna, on ko addani Firawna gorko, onon ɓe nanta Arab ɓe, on nani? Firawna gorko wiyete. Muusa wi, Muusa ne gorko ko annabi. Muusa o wiyetee ko gorko, on ko gorko. Gorko wiyetee noon, gorko wiyetee Muusa. Wi joomi amen. Innaka aatayta Fir'awna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. A addani Fir'awna jawdi, Fir'awna e konu muuɗum fof. Jawdi haa heewi. Firti ko minen min ngala. Kala kadi suuɗere eɓe njogii, minen min ngala. Naam. Fir'awna en ko jallabuuji. Naam. Ɓeteeɗe jooni ɗi. Naam. Muusa mbiyano ko ɗum ɗo, abbayuuji. Naam. Taw mbaɗten ɗi haa heewi. Naam. Fir'awna en ko jallabuuji hariiri. Naam. Ene ñaanto. Naam. Ñaantoro kaŋŋeeji. Naam. Ñaantoro fof. Naam. Innaka aatayta Fir'awna. Naam. Wa mala'ahu zinatan. Naam. Fuɗaade nder nde suuɗere. Naam. A rokkii ɓe kadi jawdi. Naam. E nguurndam aduna. Naam. Minen hay huunde alaa ko min njogii. Naam. E naamndal. Naam. Rabbana goɗɗo, ko rabbana tati ngonɗon. Naam. Rabbana mo Allah hujjondirta e Allah o. Naam. Gadano goo. Naam. Rabbana innaka aatayta Fir'awna ɗiɗi. Naam. Rabbana goɗɗo o, omo naamndo, on ko naamndal. Naam. Rabbana, naam, ndokkirɗaa ɓe ɗum ɗo. Naam. Jawdi ndi, naam, e welde nguurndam ɗam. Naam. Ko liyadillu an sabilika. Naam. On njanngaani ɗum? Naam. On njanngataa ɗum defte mon? Naam, naam. Ndokkirɗaa ɓe jawɗeele ɗe. Naam. Ko haa ɓe majjina laawol maaɗa ngol aan Joomiraaɗo. Naam. Haa ɓe potta miskinɓe ɓe. Naam. Ɓe majjini ɓe, majjini ɗumen jawdi ndi. Naam. Ɗum hay so anndu, ene woodi. Temedere nan ɗo, ene buubo, ene buubo, ene nangam, nangam. Naam. Aɗa wi so remino ko ma 20 000, ɓe kefta kursil ma. Naam. Nde ha jooɗa, walla? Naam. Rabbana liyadillu an sabilik. Naam. Rabbana liyudillu an sabilik. Mbaɗa ara. Naam. Mi heñaaki. Naam, naam. Mi heñaaki. Naam, ɗum noon, accen dursiɗa ayo ha yetto. Mi firani yimɓe wona. Naam, naam. Eyyo. Naam. Ko Rabbana ɗi tati. Naam. Pamden banndiraaɓe ha gasa. Naam. So tawi a felliti ittude neɗɗo. Naam. E ko wi, naam, haala ɗum dañi. Naam, goonga. Jaɓa. Naam. Tawa ko noon. Naam. Salo. Naam. Tawa ko noon. Naam. Gona force. Naam. Min kam haali wima Rabbanaaji tati ɗi fof. Naam. Maɗi garoy. Naam. Rabbana innaka atayta Fir'awna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. Naam. Naam. Muusa ko wulliti e oɗo Rabbana. Naam. A hokki Fir'awna yimɓe muɗum kene welna aduna muɗum fof ha gasa. Naam. Jooni noon Rabbana ko su'al. Naam. Ɗum ko su'al. Naam. Dokkirɗa ɓe ɗum. Ko liyadillu an sabilika. Naam. Naam. Aɗa rokki ɓe ɗum haɓe majjina laawol ma, majjina laawol ma. Naam. Naam. Rabbana oɗo sakket, o ko, naam, duwaw. Naam. Nde Allah leeli jaabaade. Naam. O wi, Rabbana atmis ala amwalihim. Naam. Washdud ala qulubihim. Naam. Fala yu'minu, naam, hatta yarawul azabal alima. Naam. Naam. Muusa ko joom sembe, naam, ko joom farsi, haala ko doole. Naam. Hay so Allah nana. Naam. Fami. Naam. Aan joomi amen, momtu jawɗeele maɓɓe ɗe haa laaɓa. Naam. Ko welata min ko. Naam. Naam. Washdud ala qulubihim. Naam. Settin ɓerɗe maɓɓe ɗe e keeferaagu maɓɓe he, haɓe mbaasa dañde hay huunde geɗal tulaaka. Naam. Mbiya wonde yimɓe ɓe naatata aljanna. Naam. Washdud ala qulubihim. Naam. Haɓɓu ɓerɗe maɓɓe ɗe woto ɓe nduttu e diine he. Naam. Fala yu'minu. Naam. Hatta. Naam. Fala yu'minu, kanko Fir'awna. Naam. Woto jaɓan mo, woto gooŋɗin. Naam. Haw yelle yatti aduna nde. Naam. Fala yu'minu hatta yarawul azab. Kanko e wondi makko fof. Naam. O, naam, haaldi, naam, pellital e, naam, fimde e goonga. Naam. Allah jaaborii mo goonga e pellital. Naam. Wi mo qad ujibat da'watukuma. Naam. Naam. Al Isa, naam, al Musa, alayhi salam. Naam. Ko ñaagiɗa e Fir'awna ko mi jaabii mo ɗum, mi jaɓi. Naam. Naam. Konngol Fir'awna wadde konngol Annabi sallallahu alayhi wasallam. Naam. Ko ñaagiɗa ko mi jaɓi. Naam. Mi momta jawɗeele ɗe. Naam. Mi halka ɓe. Naam. Mi haɗa ɓe jaɓde. Naam. Naam. Qad ujibat da'watukuma. Naam. Onon kay ngone ko ngonɗon ko fastaqima wala tattabi'ani. Naam. Sabilal ladina la ya'lamuna. Naam. Allah gasni ko wasirno ɗo Musa. Naam. Omo haalana Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Caggal ko Musa haali e ɗee ɗo geɗe fof. Naam. O wi noon, woni noon Ali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nden ɗum ɗo timmi gasiri ni. Naam. Fala yu'minu hatta rewɗa ɓe ɗum. Naam. Naam. Fala yu'minu hatta, qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabilal ladina la ya'lamun. Omo jaabi. Haalana Annabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, wa jawazna bi bani Isra'ilal bahra. Naam. Ene jeyaa e ko min njaabi Muusaa ko, ko wiyi, naam, Rabbana atmis ala amwalihim washdud fala yu'minu. Naam. Naam. O wiyi, min, naam, taccini banii Israel ɓe. Naam. Wa jawazna bi bani Isra'ilal bahra, ɓe Muusaa wondunoo ɓe, naam, wonaa ɓe Firawna wonoo ɓe. Naam. Wa jawazna bi bani Isra'ilal bahra. Naam. Min taccini ɓeen maayo. Naam. Fa atba'ahum Fir'awnu wa junuduhu. Naam, dogoyen waɗa ɗon. Waɗi so mbaɗaare ceerno. Walla kala. Guru. Ɗon heɓi, naam. Tawa ɗi noon. Wa jawazna. Naam. Omo haala Annabi sallam. Naam. Min taccini banii Israel ɓe maayo ngo. Naam. Fa atba'ahum. Naam. Donndaryanke o. Gorko biyeteeɗo Firawna o. Naam. Ko neɗɗo yiɗi keefeeru walla ɓe añi juulɓe fof de innirta mo ɓiyum. Naam. Ɗum meɗi yiide, Muusaa Firawna. Naam. Fa atba'ahum Fir'awnu. Naam. Wa junuduhu. O rewni kanko ne ɓiɓɓe, kanko Firawna ɓe wondunoo ɓe. Naam. O rewni ɗumen e Muusaa en. Naam. Baghyan, bewre nde o wiyanoo nde, ɗaga. Naam. E bagwi, fof, naam, gooto. Naam. Hatta, haa kanko Firawna haw mbele, naam, omo rewa e maɓɓe. Naam. Ɗum min mbaɗiri, ko min newnori mo. No o rewri e maɓɓe ni. Naam. Hatta ida adrakahul gharaq. Naam. O rewni e maɓɓe banii Israel kanko ne. Naam. Haa yooleeru heftii mo ɗoon. Naam. Naam. Wona Muusaa wiino. Naam. Fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Naam. Allah wi ujibat da'watukuma. Naam. Jaabol ngol nani. Naam. Walla? Naam. Ujibat da'watukuma fastaqima. Naam. Ko Muusaa ñaaginoo ko nani. Naam. Fala yu'minu hatta yarawul azabal alim. Naam. Hatta adrakahul gharaq. Naam. Ko Muusaa wiinoo ko e lefte ɗe. Naam. Kala maayde. Naam. Ko wona jeyngol yooleeru ɓuri Muusaa. Naam. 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 Adrakahul gharaq. Naam. Ndeen o anndi hankadi ko o joolotooɗo. Naam. Kanko Firawna. Naam. O wi, naam, Ko Allah de haalata. Naam. Wona Muusaa haalata. Naam. Qala, kanko Firawna o wi, naam, amantu. Naam. Hatta ida adrakahul gharaq. Naam. Qala amantu billadi la ilaha illal ladi. Naam. Min mi gooŋɗinii on ɗon neɗɗo, on ɗon o waɗi Allah ko neɗɗo hono makko. Naam. O jaɓaano Allah. Naam. Kanko wino ko Allah. Naam. La ilaha illal ladi o, naam, wona la ilaha illa huwa. Alladhi mo wi o ko kanko Firawna joofe hoore makko. Kono Nabi sallam wi ko ene yo. Nabi sallam wi ko la ilaha illallah. On mbaawaa seedude hay la ilaha illallah, e la ilaha illa alladhi mo Allah wi. E mo neɗɗo goɗɗo wi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yunus ne, oɗo kataande hemno mum. Fayi nder maayo. Kañum nodde ko Allah, kono wi ko la ilaha illa anta. Joomam. Subhanaka. Inni kuntu minaz zalimin. Kanko Firawna wayi, o wi ko la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Kanko faatino koye faare makko na neɗɗo, an sa faamaano. Konngol Firawna ngol. Sa wi aɗa naamnira ngol Firawna aljanna. A janngata ɗum. Ene koccumi ɗo kay, ene koccirmi ni. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. An gonɗini Allah ko gooto. Banu Israila, kanko yimɓe Muusa, kañum calima gonɗinde mo. Gonɗini Allah. Kanko noon, gonɗinooɓe ɓe, kanko ne o rutti e ɓen, amanat bihi banu Israila. La ilaha illa alladhi, e la ilaha illallah, wona gootum. E la ilaha illa subhanaka, wona gootum. So on njedda neɗɗo e ko haali walla goɗɗum e goɗɗum, on ngaddan ɗum masalaaji ɗi haa laaɓa. Ñoƴƴi noon yeeso muɗum ƴeewa. So yejjitoriima ñaamo, yiya. So fotni gite yeeso, yiya. So ndaari nano, yiya. So ndaari caggal, yiya. So hooyniima dow, yiya. Ɗum woni ko mbiyata ɗum muum, samba lakkate garɗe. Ɗo ngandi ɗum. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila, ko ni Firawna wi. O wi, wa ana minal muslimina, hol toon uu? Nde o wi, wa ana minal muslimina. Joomiraaɗo sertaani e tikkere. Wiima, ahaa. A wiyaani la ilaha illallah, mbiɗa ko la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila. Haa hannde kadi aɗa ɓeyda bone e dow bone. Face à face. E ŋaas à ŋaas. Allah wiima, al ana. Ko jooni noon mbaɗɗa bone. Wa qad asayta. Ko jooni no ngoofuɗaa joomi. Mbiya oɗon naata aljanna. Mbiyaɗa o la ilaha illallah, ene nafa Firawna. Wa kunta minal kafirin. Minal mufsidin. Ko jooni noon ngofɗa. Tigi rigi. Ɗo mbiɗa wonde la ilaha illallah ana. La ilaha illallah amana bi banu Israel ɗo. Patinɗa e hoore maɗa. Ko jooni hankadi timmi. No nane taw o dergiti. Allah wi'um ñalawma hannde o min peñinanta winndere nde bone ma e geɗe ma. Sabu ɓay to joolima, hay gooto hen yittaaki. A noon fal yawma nunajjika bibadanika, min cuuta, min laɓɓina ɓanndu ma ndu, min kuñca ndu. Haa dow, a miijo ma yoolima. Haa yimɓe fof njiya, nganndi an kam a yoolima. Heddiiɓe kam, kam a kunna yehi. Walla? Fal yawma nunajjika bibadanika, li takuna liman khalfaka ayatan. Haa ngona caggal arooɓe ɓe maande. Wannooɓe bone, wiyannooɓe ko Allaaji ɓe. Ngona ɗumen maande. Heefereɓe arannooɓe caggal ma ɓe. Yimɓe bewɗuɓe. Ngannda an kam ko ni woni jaanje ma. Banndiraaɓam, Firawna wona juulɗo hannde. O naata aljanna hannde. Ngol ɗo konngol ngol Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, so tawi oɗon paama kay. Nela sallam haaldi koye ummatu muɗum. Haaldaani e leƴƴi goɗɗi ɗi. Firawna nde nelaa nde, e nde Muhammadin sallallahu alaihi wasallam feeñi nde, e duuɓi ujunnaaje haa heewi, ma won tati e hakkunde maɓɓe. Holno neɗɗo dagorto juulɗo ɓii juulɗo, kellifaaɗo ɓii kellifaaɗo? Jaɓo askitinde Nela sallam ko haali ko wonata, ko Firawna haali ko wonata, banndiraaɓe. Saka a waɗa heen dalilaaji ko Bukhari wi. An banndam, an jaabinooɗo maɗa e ngol ɗo konngol. Mi yii e deftere maɗa aɗa foti, aɗa haani aɗa jaabii mo heen. Sabu fiinde muɗum, mbaɗɗa ko ar-raddu ala al-akadib. Mbiɗa ko ruttude neɗɗo penoowo e penaali muɗum. Kaalɗa innde makko. Kanko kaalɗum o. On goɗɗoytaano? A wiyatnoo mo tan ko nelaaɗo Allah, so haali ko, haali ko e zamaanu muɗum. Firawna haali ko e hoore muɗum. Ceertol? Wona gootum? So a anndaa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Muhammadu wi o. Ko o, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha Muhammadu Rasulullah, ko o tan dagoto. O tan woni. Aan noon mo mbiɗa o la ilaha illallah amana bani Israel o. Aan a goonɗinaano, min goonɗinaano, hay gooto goonɗinaano. Alaa ko jaddanta Annabi sallallahu alaihi wasallam e dow hewde. Balla. E geɗel gongel. Minani. Haa hannde de ko yiyata, artata haalata. Won ko koccumi heen. O wi. Allah wi ko yuhibbul muhsinina. Ene yiɗi moƴƴinɓe. Yuhibbul muttaqina. Ene yiɗi hulɓe. Yuhibbu, o wi, kono ko yuhibbul muminina ala. Kanko noon yeeni hoore makko. O wi ɗum nana, ala e Qur'ana. Allah ene yiɗi julɓe, ɗum ala e Qur'ana. Ey, ene waawno taw Qur'ana makko kanko mo jiimi o, sabu omo jogii deftere mo ɓitti. Yo heɗo ko Allah wi e julɓe. Tawi ko yidde, o annda. Tawi ko gañi, o annda. Kanko noon wi hay gooto waawaa addude ɗum Qur'ana, min noon mi addat. Kadi ko ɗo jooɗi mi ɗon gadda, mi mara. Ɗum kaamilu nana kono hay gooto mi jimata. Kanko wi. Allah wi yuhibbul muhsinina. Yuhibbul muttaqina. Yuhibbuna ha heewi. O wi, o wiyaani kam Allah kam alaa fof o ɗo wi ene yuhibbul muminina. Subhanallah. Mbele, so tawi en duttitiima caggal seeɗa, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde o nelaa nde, omo wadda e yimɓe, omo wadda e yimɓe ɓe, coodmaami, coodtumaami. Njetten koye Qur'an Karim, ɓaade kanko wi omo jangi Qur'ana. Ko Qur'ana mo min kaalata woni ko neɗɗo ittata. Kono goɗɗo so haali ko mi wona ko min mbii ko, min ngittat. Ha yoɗa. Mbele, nde Allah wi Annabi sallallahu alaihi wasallam, jaɓɓe ɓe njaɓi. Ɓe njaɓaano ɓeen mbaɗa sikki sakka. Njaɓa ɗum ɗo hannde, calo ɗum ɗo janngo. Allah wiima, an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wiiɓe, in kuntum tuhibbuna Allaha. So tawi on laatiima kay oɗon njiɗi Allah wahdahu la sharika, goonga e goonga. Fattabi'uni. Ko Allah wiimo yo wiiɓe, yo ɓe ndewi e makko kanko. Yo ɓe ñemtin mo. Fattabi'uni. Ndewe am. Yuhbibkumullahu. Allah yiɗa on. Ɗum wona yiɗde banndiraaɓe. Walla? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mo njawi ɗon o de, mo usrotono. On de ko Allah wi kala mo rewaani e muɗum, gurel fulɓe fayi. In kuntum tuhibbuna Allah, walla ɓe njaggan ɗum kadi. To Ali Imran. Fattabi'uni. Ndewe kam e ko njamiranmi on ko, ko mbaɗen ko. Allah yiɗa woni ɗum. E caggal ɗum nde o haali, inna fatahna laka fathan mubinan. E aaya mo haali toon. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Ko weleede. Weleede. Weleede wonaa yiɗde. Ey, bannde men. So wiyaama Allah haalaani ɗum yiɗi juulɓe. Ha? Idh yubayi'unaka tahta shajara. Won ɗiɗi. Balla. Ko ɓuri teeŋtunde e ko laaɓi ko. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflahal mu'minuna. Caggal nde Allah waɗi innde muɗum teddunde. Wi'i ko goonga tigi, malaama juulɓe. Allah nayi juulɓe kadi. O yiɗaa ɓe. O wiyaani muttaqina, o wiyaani O wiyaani muttaqina, o wiyaani muslimin. Allah, walla. "Qad aflahal mu'minuna." Hol ɓeen? "Alladhina hum fi salatihim khashi'una." Sinno ko ñiŋiranno yimɓe ko koorka walla. Kono ɗo kay so wi kam ne Allah yiɗaa juulɓe. Alaa ɗo haali hoore mum en yiɗe juulɓe Qur'an alaa ko fenaande. Ɗo kam alaa heen. "Qad aflahal mu'minuna. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun wa hum lis zakati fa'ilun." Fof e ngol. E to Suuratu Furqaan. E juulɓe nde nduwatno. "Yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaman." Yo ɓe aar Joomi amen. Hokku min ko ɓuɓɓerɗe amen, gila e rewɓe, haa e ɓesnguuji. Waɗ min hoore hulɓe Allah ɓe. Ɓe mbiɗa ɓe Allah yiɗi ɓe de. Ko ɓe nde ɓe ngonata hoore ɓe Allah rentiiɓe. Woni tati. Nayi e Suuratul Ahzab. Nde Allah wi, suddiiɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam on man taɓe. "Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna." Bi kasril ba, dalun. Dam warsh. Ɗum ko mbaɗa ɗum, janngal Qur'an ko ɗum ko mbaɗa ɗum. "Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma." Eɓe jangto heen. Kawniiɗe Allah e ñeeñal muɗum. Kanko Joomiraaɗo tedduɗo o wi, "Inna Allaha kana latifan khabira." Allah ko newiiɗo, ko newotooɗo, ko newnoowo, kadi ko kumpitoowo, ko kumpitiiɗo. Ngam innal muslimina, wonaa juulɓe, wal muslimaati, Juulɓe. Wal mu'minina. Juulɓe. Wal mu'minat. Wal mu'minat. Juulɓe. Wal qanitina. Wal qanitati. Was sadiqina. Was sadiqati. Was sabirina. Was sabirati. Wal khashiina. Wal khashiati. Wal mutasaddiqina. Wal mutasaddiqati. Was saimina, kadi o wiino kadi hay juulɓe, hay hooroɓe. Allah haalan o yiɗi ɗumen. Yo rutto e bannde makko mi takkani mo. Kanko kala ɗum o. Yo rutto e bannde makko mi takkani mo. Wal hafizina furujahum wal hafizati. Wa dhakirina Allaha kathiran wa dhakirati. A'adda Allahu lahum maghfiratan. Neɗɗo mo yiɗa ene heblana ɗum. Banndiraaɓe, so Allah yiɗa juulɓe, ene heblana ɓe. Yaafuya. E njoɓdi mawndi. Aɗa yurno ginaani so timmi tan mbiya timmi. Aɗa yepa. Iwa. Wonde ɓay kam yiyede. Haali timmi fof mbiya kam timmi. Kono aɗa yurno tan, aɗa yurno. So bonno jiɗa tan kaɗen ɗo. Ɗee ɗoo geɗe fof ko juulɓe mbiyani. Innal muslim wal muslim wal mu'minaati. Was saa'imina was saa'imati. Ɓee ɗoo kam Allah ne yiɗi ɗum, wi ko adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Ene heɓa ko mo neɗɗo yiɗa ene wertan ɗum, ene teddina ɗum. Ene gasa. Saka fodan ɗum njoɓdi mawndi, banndiraaɓe. Qur'aana wonaa noon weeɓaani. Qur'aana hay Aarabeeɓe tan, sarhinɓe Qur'aana ɓe, ndonki sellinde heen Qur'aana. Alaa ko haali noon tuubakooɓe balle puuɗeeɓe, mbonnirooɓe diine Islam, ene mbonnira diine Islam, firtude Qur'aana e ɗemngal muɗumen. Ko musiiba tan haaltee toon. Kala mo njiiɗa ene jogii kaamil biyeteeɗo ɗum ɗo ko e Qur'aana. Taw koye français waɗa ɗum ɗo. Bible. Ko mbiyeten ɗum. Fof kaalata ko fof ko fenaande. Ɓe kaalata ko ɓe njiɗi. E ko ɓe mbonniri diine. Aan noon, so a janngaani ka Qur'aan, a anndaa laawol ma, a anndaa ko njahata. Mbiyaa heen ullu. Ƴeewa ko njannguɗaa, ko ngannduɗaa toon, ko cikka ko ɗum woni ko. Keefere haala ma goonga. Wa maa kaydu l-kaafiriina illaa fii dalaal. Wa maa kaydu Firawna illaa fii tabaab. Wa salaam. Walla? Ɗee ɗoo goɗɗe fof, onon banndiraaɓe haal Pulaar, tiino ɗe. Mi wiyaani miin yo njaɓ ko kaalanmi ko. Min haa jam alaa e ɗum. Kaalanmi tan ko banndiraaɓe jaɓɗo famata baa mo jaɓaani kam heen toon. Mi forsataama. Mi tawataama galleeji mon. Mi alaa kono deftere Allah nde kay. Kala nde kaalɗaa heen, hay sinno ko toɓɓere wootere mbonɗaa heen, mi arete dow maaɗa. Illa noon ngaddiranaa mi ko ɓuri ɗum. Haa jam alaa e yenude, haa jam alaa e ƴettaade, so neɗɗo ƴettiima jeni am tan, mi ƴetto njata njaru men. Mi foti goɗɗum alaa heen. Fami. Kono Qur'aan o kay, alaa wona goonga. Ko ni, geɗe ɗe fof ko ni. Firawna ko bannge. Laa ilaaha illa lladi o on danndataamo, danndaani mo. Sinno aɗa faamanno. So a wii kay Firawna laa ilaaha illa lladi, nde Joomiraaɗo jaabii mo, nde joom kattanɗe o wona Annabi sallam jaabii mo. Wii mo a alaana, wa qad asayta, ko jooni ngofaɗaa. Walla ɗum alaa e Bible mon he. En mi anndaa ko grammaire. Yo reno petit mur. Wona grammaire. Yo reno petit mur. Sabu tawi muɗum goɗɗum, sa wiya taw aɗa yewta mur en. A yenat. Fami? Nde o haali ngol ɗoo konngol ngol cikkuɗaa aan, Firawna daɗiri ɗum, aɗa yeddi ɗum, Annabi sallam ngol. Ko ndeen Allah jaabi tigi rigi, jaabori hattan. Wii mo ko jooni noon mbaɗɗaa ko Allah bonni. A laatinooma ka bonnoowo, kono ko jooni kay ngarɗaa keefeeru. Pour Firawna dañata ɗo. Juulɓe kay so mbiyata no yiyat. Saɗa tan bismillah, sa anndaa namnda. Kono won wiyooɓe Firawna ko na jeyngol jahannama fayi, walla ko jahannama o fayi kay. Hol baɗo wiyete mo ɗo. Joom jeyngol kañum mbi noon. Wona babiraɓe en mbi noon. Wona mbiɗen mbi noon. Ko joom jeyngol o, kañum mbi mo noon. Ono ko wi ko ala adduto. Walla. A faami? E aan kuɗaaɗo ma Allah huɗi. Biinooɗo aɗa haala haala daka ala to subirri haala. Illa ila salasati wa sajidi. Mbiɗa ko nelaaɗo wini. Aɗa anndi Qur'aan aan? Allah haali no keeferagal mon onon tuugnorooɓe oɗo hadis. Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sayaqulu sufaha'u minan nasi. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Annabi sallam, nde o yamira yo o huccitanno ko o Baytul Muqaddas. O hucciti Allah, o hucciti Makka. Allah yo huccit Makka. On ƴeewan ɗum taw. Baytul Muqaddas wona ko to huccanno. Huccitanno. Allah mo faru Makka. Naam. Yimɓe mbiya Allah mari Baytul Muqaddas moƴƴaani. Naam. Walla? Naam. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha. Naam. So ɓe mbiima hol ko addan ma huccitde ga, Makka ga. Naam. Wi ɓe, qul lillahi al-mashriq wal maghrib. Naam. Yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Naam. Wi ɓe ko Allah jeyi funnaange, kañum jeyi hirnaange. Naam. Kala mo wela o fewna faade ko feewi ko. Naam. Walla? Naam, naam. Ha? Naam, ko noon. Walla? Naam. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, yahdi man yasha. Naam, naam. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala, so ay ko ma. Naam. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alayha, naam, illa lina'lama. Naam. Winda. Naam. Ta'wil. Naam. Tanzil. Naam. Ta'wil. Naam. Illa linu'allima. Naam. Man yattabi'u rasula. Naam. On dewnooɗo Annabi sallam. Naam. Rewri mo goonga. Naam. E mo rewaani, mo rewiraani Annabi sallam goonga. Naam. Man yattabi'u rasula. Naam. Wa mimman yanqalibu ala aqibayhi. Naam. Sahabaaɓe ɓe cikkanno ko Nelaaɗo sallam wonde ko fof ko rewɓe makko. Naam. O wi noon omo anndina ɓeen. Naam. Rewɓe Annabi sallam ene cikka rewɓe heddiiɓe ko noon. Naam. Man yanqalibu ala aqibayhi. Naam. Alaa. Naam. Mbele so yimɓe Nelaaɗo sallam ko huccitata Baytul Muqaddas ko? Naam. Faati funnaange ga. Naam. Woni Madina tan wara. Naam. Faati funnaange ga. Naam. Ko kaalɗaa ɗum? Naam. Ko ɗum haala. Jooni mbiya neɗɗo kaɓɓude bagage muɗum, naam, fof tan mbiya ko waɗi ni, waɗti ni. Naam, naam. Ngoppee daka. Naam. Tekke mon ene ceeko e meere. Naam. Inɗe mon ene mbona e meere. Naam. Oɗon mbonna inɗe jananɓe e meere. Naam. Te ɓuri haamnaade e harmude fof ko fenaande. Naam. Neɗɗo kam yaha tan ene takka tan ene fena, aɗa haala ka annda. Naam. Ka ala hadis ka annda. Naam. Ka ala Qur'an ka annda. Naam. Taw aɗa yenna leƴƴi jananɗi, aɗa yenna dente janane. Naam. E dow hol ɗum? Naam. Ɓaarle ɗe mbaɗirte ko haa jaŋde ɓeydo. Naam. Walla? Naam. Mawlidaaji ɗi mbaɗirtee ko haa Nelaaɗo sallam, haa neema mo Allah waɗani ɗum ɓeydo. Naam. Jiɗɗo yahde ɓaar yo yah. Naam. Mo yiɗaa yo jooɗo. Naam. Oɗon njaha footballuuji de, haalaani ɓeen. Naam. Walla? Naam, naam. Yimɓe de ne mburtamaani pay soirée. Naam. Mo wiɗa tan ŋeek fof leeɓi hoore, leeɓi mees muɗum naata e hunuko ma, haɓɓirma ɗum. Naam. Eɓe ngoppa jambureeɓe. Naam. Ko laaɓi, ko laaɓi, ko laaɓi, ko laaɓi, so ɗum ngoppa jambureeɓe. Naam, naam. Daka e ko wona daka fof, gooto fof yo yah haaju mum. Naam, naam. Gooto fof yo kippu haaju muɗum. Naam, naam. Min noon mbimami kulmi e kongo ka sewŋaji ko ɗiɗi, ko heddi ko haaju mala yo bon hen. Naam. A renata hoore ma tan ndenɗa. Naam. Wassalam. Haaju mala wirne ɗo. Naam. Kono ko ngonmi ko walla ko njeymi ko. Naam. So ɓiye, naam, so bamma, naam, so yumma, so goɗɗo e goɗɗo. Naam. Kala nde memi hen memat ɗum. Naam, naam. Iblis noon ko camarade am. Naam. So hokki kam ko mo yeeso, mami yaha ɓooya, mi rutto. Naam. Hami annda kam bon baɗe kono jaraylu, mi ummotako ɗon. Naam. Ala. Naam. Ɗum woni ko mbirɗa. Naam. Banndiraaɓe en ngari haa ɗo. Naam. E yewtere he. Naam. Eɗen calmina denndaangal seereɓe meɗen gila no waɗi bono kewɗen waɗi. Naam. Alhaji Issa Yunus Nangu noon hannde wona kaarɗo cellal no feewi, o wi ko maɓɓaaɗo. Naam. Yo Allah hokku mo jam. Amin, ya Rabbi. Hokka en jam. Amin. Hokka juulɓe fof jam. Amin. Galle Ceerno Njaay Baro. Naam. Amar Kamil. No worno e heddiiɓe fof. Naam. Denndaangal kam fof eɗen juuro galleeji ɗi. Naam. Nouakchott. Naam. Ceerno Hamidou Bal. Naam. Ko ɗo sal. Naam. Ceerno Hamidou Bal. Naam. Yo Allah juutnu balɗe moƴƴere, battane barke, naam, ɓesnguuji. Yo Allah hokku jam. Naam. Yo Allah hokku jam. Naam. Eey. Naam. Yo Allah hokku jam, ɓe jayno Yunus alayhi salam. Naam, amin. Ceerno Muhtar Ba. Naam. Min calminiima. Naam. Min njuurimaama. Naam. Min calmini dental ma. Naam. Min calmini denndaangal jiɗɗo ma. Naam. E meeɗɗo yidde ma. Naam. E meeɗɗo yidde ma. Naam. E mo meeɗnoɗaa yidde. Naam. E mo njiɗɗaa. Naam. Gooto fof en fof yo Allah waɗan ɗum jam. Naam. Yo Allah waɗan ɗum sago ma, ko njiɗanɗaa ɗum e moƴƴere ko yo Allah waɗan ɗum. Naam. Amin. Duwaawuuji ma ene njetto. Amin. Njettiima. Naam. Jamma e ñalawma ko nduwotoɗaa ko yettimaama, min, naam, min tini. Naam. Yo Allah juutnu balɗe ma, moƴƴina battane maaɗa, waɗa, naam, barke e ɓesngu maaɗa he. Naam. Yo Allah ɓuuɓnu ɓernde maaɗa e ɓesngu maaɗa he e, amin, wondiiɓe maaɗa he. Amin. Amin. Feeñɓe e, amin, suuɗiiɓe fof yo Allah waɗan heen jam. Amin. Yo Allah juutnu nguurndam maaɗa. Amin. Min mbima ba. Naam. Min mbima ba. Min, naam, mbima ba. Naam. Wassalamu aleykum wa, naam, rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naam. Ko Lengo Caam noon kañum heɗen jokkude yewtere nde. Naam. Mara wonɗo jogii ya. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ɗum woni an aɗa ƴeewa